Rawat versus Scomat, IBL, les grands fraudes du MSM. Avek tou bann dimoun ki mo finn expoz sa bann verite, zot finn poz mem kestion. Kouma eski zot pe kapav viol konsians, viol lepep morisien ouvertman koumsa? Mo pou fer enn avertisman, enn disclaimer, ki personn pa servi mo video pou bann baz kominal ou bann baz rasial. E osi, mwa, mo pa pe fer lapolitik, mo pena lennmi politik, okontrer, nou pou fer enn lot video, nou pou expoze klerman kouma MSM, so asansion o pouvwar, li koumanse par bel e bien se nou, mwa e nef lot personn, kot nou ti met enn kes Lakour Siprem an lafin, ver lafin 2012. E samem ki ti fer MSM eli pou eleksion minisipal, finn gagn 13-11 dan lavil de Porlwi, e answit, fitirman, dan eleksion zeneral, zot finn ranporte, e answit, zot finn ranport eleksion minisipal ankor enn fwa, 120-0. Me tou finn koumanse par sa kes ki nou ti mete Lakour Siprem la. Parski MSM ti fer bann fos promes avek lepep, e nou tou finn krwar dan so bann fos promes. Me mintnan, mo pe demann personn pa itiliz sa video la dan term kominal oubien dan term rasial. Parski nou trouve lamazorite, 90%, mem bann kominote, bann blan, oubien nwar, tou sa, zot pe abide by the law. Me pe inport ki nom ou ete, si ou pe fer trafik ladrog, lalwa bizin aplik parey pou zot. Pa non pli enn lalwa pou blan, enn lalwa pou nwar. Vwala, tou lalwa, tou dimoun bizin parey dapre Konstitision Moris. E tou seki mo pe avanse, mo pe avans dapre Konstitision Moris. Vwasi enn foto ki mo finn trouve sir lenet, online, kan mo fer resers konsernan BAI, Ponzi Scheme. Ponzi Scheme, vwala, ki prev ena ki ti ena enn Ponzi Scheme? Pa finn ena okenn pourswit zidisier. Vwala, MSM finn vini, finn eklat enn anpir, finn grenn enn lanpir net konpletman, san okenn prev. Me mintnan, kan finn gagn prev, bann prev konsernan lot gran lanpir, kot mo pe avans, nou pe avanse, nou pe trouve, tou dimoun pe trouve ki sa bann gran lanpir la, zot pe fer blansiman larzan e zot pe fer bann trafik ilegal ladrog dan nou teritwar, dan nou ti lil paradi, lil Moris, ki sou le rezim, sa rezim la finn dekouver, e mintnan seki nou trouv bannla pe fer, bannla pe ouvertman, zot pe divert lanket, zot pe kit bann vre koupab, zot pe al fer lanket dan lot teritwar, alor ki ena bann lanket dan nou teritwar, zot pa pe kav boukle, zot pe al fer lanket dan lot teritwar. Mo ti deza donn dan lot video bann prev, bann prev inkontestab. Sa 95 kilo kokainn la, li pou Scomat dapre lalwa Konstitision Moris. Vwala, le premie prev ki mo pe avanse, se PPP. Se enn filozofi ki momem mo finn travay lor la, Private Properties Protocol. Parski momem, kan mo ti ena snack, kan mo ti bien zenn, kot enn plas kot ti pe fer trafik eroin, mo ti pe pans lor la, ki arive enn zour, si enn konsomater ladrog, letan l'ADSU pe vini, li rantre, li zet sa ladrog la. Ler mo finn trouve ki mem dan tabazi, dan snack, ena enn parti ki private, ena enn parti ki piblik. Si li pou zet sa definitivman dan plas piblik, mo pou ena enn pwin de defans. Me si sa pou rant dan mo pos, si sa pou rant dan mo lakes, dan bann plas kot private, personel pou mwa, lerla li pou difisil pou mwa mo defann mo kes. Pou ka sa 95 kilo kokainn la, finn gagn sa dan property sekirize, par enn channel sekirize ki tou dimoun kone, dan enn traktopel ki apartenir pou Scomat, dan so teritwar, dan so plas. Pa vedir kan enn travayer finn dekouver sa, oubien enn kominike ki zot finn mete enn zour apre pou kapav diskredit, oubien pou kapav demanti ki sa li pou zot. E enn deziem zafer ki mo finn prouve, e mo pou donn ankor sa de foto la, kot sa order enn traktopel depi Brezil, se pirman pou transport kokainn. Mo finn donn prev, parski enn gran konpagni kouma Scomat, zot pa pou kit bann gran, gran konpagni pou al pran zot traktopel enn plas ki zot. Eski zot mank finans? Non, zot pa mank finans pou zot pran zot traktopel depi le pli gran Caterpillar, vinn ziska le diziem JCB ki trouv dan UK. Zot pa finn pran ni dan Japon, tou sa mo finn prouve dan enn lot video. Donk, zot finn fer purposely. E derniereman, mo ti pe kominike avek enn personn aletranze. Li dir mwa kouma, be, eski li posib ki se bann manager oubien bann dimoun ki travay dan Scomat la? Lerla mo dir li, wi, si 1 milion, 10 milion, nou kapav. Me plis ki 1 miliar, sa li match profile Scomat, li match profile IBL. Alor, mo pe poz lapolis Moris kestion, kifer zot pe fer sa lor teritwar Moris, kifer zot pa pe abide lor Konstitision Moris? Finn gagn ladrog pou enn dimoun, finn gagn ladrog dan so teritwar, bizin fer lanket lor li, bizin fer lanket lor li lor blansiman larzan, bizin kone si bannla pe vinn fer blansiman larzan, pe vinn anvayir tou bann biznes, tou bann biznes. Alor, kan nou bann ti dimoun, kan nou pou lite, zame nou pou ariv lao o some. Toultan bannla ki finn fini pran partou, fini akapar partou, zot finn fini pran tou terin, tou bann gran, gran biznes, zot finn fini konkerir. Me nou, kan nou pou arive, kan nou pou ariv laba? La, lapolis zis pou galoup deryer marsan anbilan, zis pou sezi lartik marsan anbilan, la kan finn gagn ladrog. Oubien zis pou aret bann ti konsomater. Finn gagn ladrog, 95 kilo kokainn dan teritwar enn bann dimoun ki nou finn prouve ki sa pou apartenir a zot, pou bizin pourswiv zot dapre lalwa Moris, dapre Konstitision Moris. Vwala, mo dan enn teritwar etranze ki mo pe expoz sa bann verite la. Si zot pa pou fer zot travay, mo pou ekrir, mo pou ekrir tou bann institision internasional, zot pou oblize asim zot responsabilite. Mersi.